أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ай, нилъеца сон фирасалъул бицунеб букӀана. Цингиги фираса гӀилмуги бугеб жо буго, гьанже нилъеца бицунеб буго, нилъеца баянги гьабун букӀана, нилъеца бицунеб буго гьанже кинаб къагӀидалда инсанасе сипат кьолеб. ХӀатта имам ШафигӀиясул заманалда рукӀана ГӀиракъала цо гӀадамал, ай, бусурбабазул страназда рукӀана гӀадамал, гӀадамазе фирасаги лъазе гьабун, гӀадамазухъги балагьун, гӀадамал къватӀир чӀвазаве. Ай, гьав дила гьадинав, гьадинав, гьадинав чи вугила къватӀир чӀвазавула. Гьебмехалъ имам ШафигӀи дозе цинги бахъун, имам ШафигӀи фираса гӀилму тӀалаб гьайзе уна лъабго соналъ. Лъабго соналъ фираса гӀилму тӀалаб гьабун дов вачӀине вукӀуна рукъо Йеменалдаса. Гьебмехалъ имам ШафигӀи уна цоясул дой жаниве лъугьуна гьобол къабул гьайила рейсилан. Лъугьуна жаниве. Жаниве лъугьармас имам ШафигӀи дов чиясде валлагьизе гурони, имам ШафигӀица лъала дов чи къадарав хӀалихьатав, гьобол къимматав чи гьечӀо. Гьебмехалъ гьасие лъикӀаб столги накир тавла, бищун лъикӀаб гьаб комнаталаги лъола кинабниги лъикӀавласе. Гьебмехалъ имам ШафигӀи вукӀуна ургъула, гьаб лъабго сон дица гӀадада иш хвезабураб гьайин тӀалаб гьавулайилан. Гьебмехалъ гьадин мехалъ имам ШафигӀи досде авла жиндир Маккаялде щвараб мехалъ имам ШафигӀиясул хӀакъалъулъ цӀехейила дова дуе гьоболлъи гьайзе вугила пуланагали айилав. Цинги дов ахварав вас ала дун дуе инсухъа или эйлалъул рахъалъа чи ишел ав. Дица дуе кьунщинаб жоялъул мухь кьейила авла. Гьебмехалъ имам ШафигӀияс авла, алхӀамдулиллагь, цогила дун мекъи ккечӀеб. Гьебмехалъ ГӀиракъала имам ШафигӀияс авла фираса гӀилму бегьула, фираса гӀилмуги битӀараб бугила, амма гӀадамазул гӀайибал къватӀив чӀвазе гьеб бегьулайилан. Мисалалъе, фирасалъул цо чиясул ахлакъаб поведение лъала инсанасда. Доб лъанилан гӀадамада бадив ай къватӀив чӀвазе бегьула дудул. Гьелцинги гьеб къватӀив чӀвалдасан доригьан къазе ккола, гьелдаса хӀинкъизе ккола. Гьанже нилъеца доб жо гьавулаго гьумералъулцин абуцин. Гьумералъухъ балагьун. Гьумер букӀуна щуго батӀияб чияс. ТӀоцебе гьумер буго ункъокӀин. УнкъокӀинаб гьечӀо, гьайна ункъокӀинаб гуроха. УнкъокӀинаб букӀуна, гьадин ачӀун, гьадин, но, гьасси тӀаде балун ункъокӀинаб рекъоларайна бон, гьадайна бон. УнкъокӀинаб гьумер бугев чиясул хӀакъалъулъ тӀоцебесеб буго къуватав чи вукӀуна. КӀиялев чи вукӀуна, ай, военачальниклъун цевехъанлъун вукӀунев чи вукӀуна. Ай, долъие хӀадурарав, хӀадуранани, лъикӀав цеве чилъун вахъунев чи. Жиндиего къваригӀараб целалде щвечӀого чӀоларев чиги вукӀуна. Ай, целалда хадув лъугьуна, дуда целалде щвечӀого довги чӀоларо. ХӀеренлъиги букӀуна досул цо-цо заманалда, цо-цо заманалда къвакӀиги букӀуна досул. ГӀадамазе вокьулевги вукӀуна. Досул гьудулзабиги батӀи-батӀиял рукӀуна. Ай, гьаб ракатлъанги доб ракатлъан, например, кӀиго лъабго течение бугонани, каждый ракатлъан гьудулзаби рукӀуна досул. Ай, гьединал гьудулзаби ккола досул. Жинцаго решение гьавураб мехалъ, доб решениеги ккун чӀола дов. Цогиял гӀадамалги хӀужаялдалъун рази гьавула дос. Ай, гьадинаб хӀужа бугила абун, доб жиндаго рекъезавула дос. Досул цоги бугеб жоги буго гӀадамазда откровенный къагӀидал вукӀуна дов. Откровенный бугеб къагӀидал бицуна дос, цингиги кидаго досул букӀунеб жоги буго, цеве вахъине тӀадегӀанлъизе гьелеб жо букӀуна досул рекӀелъ гурулев бугеб жо. Гьеб буго ункъокӀинаб гьумер бугев чиясул. Цоги гьумер буго борхатаб. Ай, халат ккараб. Ай, халатаб гуребха, цо дагьаб халат ккараб. ИчӀанаб. Цо дагьаб халат ккараб гьумерали авла гӀилмунасул гӀалимзаца ханзабазул гьумерил. Дов вуго кидаго гӀадамаздасан ватӀа вахъизе стараться гьавула дов. Живго-живгоги вукӀине стараться гьавула дов. Мисал, цонигиясда гъоркьа вукӀине досие вокьоло. Цониги чиясда гъоркьа вукӀиналдасан живго отдельно вукӀине стараться гьавула вукӀуна дов. Цониги жо гьабулавги мехалъ данде ккечӀос. Данде ккечӀеб мехалъ доб кверкван толодос. Гьебги буго. Гьейна гьумер халатал гӀадамал гӀемерисел тӀад чагӀи рукӀуна, ханзай рукӀуна, чияг гурони гьезул старательность букӀуна, гӀемерисел чагӀи гьединаб гьумер цо дагьаб халатал тӀад чагӀиги ханзайги рукӀиналъ, гьелцингиги авла гьелде ханзазул гьумерил. Цониги жо гьайзе байикараб мехалъ гьеб лъугьинайчӀо чӀолаби. Цониги амру гьабизе байикани, гьеб лъугьинавла гьес. Амма цониги жо гьабулавги мехалъ, жинцаго гьайзе байикараб жо чи, гьайзе байикараб жо сдаваться гьавичӀого до концаги бахъинавлудус. Ай, цеве гьумер ункъо кинасда релълъараб буго гьеб жо гьесул. Ункъалеб буго вачул байдави хоно гӀадинаб гьумер. Ай, хоно гӀадинаб гьумералде гӀилму нафсалъул гӀалимзаца авла гьеб бугела жадарго нафсал гьарулел гӀадамал. Ай, цогиялда релълъарал чагӀи рукӀунаро дол. Дол рукӀуна жадацаго жадарго нафсал гьавулел гӀадамал. Кина къайда? Дов вукӀуна жинца гьавураб жоялда серьезный къайдалда вукӀуна дов. Живго цониги жоялда къанани, сдаваться гьавуларо, дов жоялде данде уна, къаниги данде уна, чувствительныйги вукӀуна дов, романтикги вукӀуна дов. ГӀемерис. Цинги дов ракӀ лъикӀав чиги вукӀуна, ай тӀасалъугьун, гӀадамал тӀасалъугьун чиги вукӀуна дов. Жиндирго нафсалде божиги пасатаб букӀуна досул. Отдельно гӀадамаздаса вукӀинеги толос. Гьеб буго хоно ккараб гьумералъул чи. Гьес отдельно гӀадамаздаса вукӀине толелъул, гьелъ авла гьесде живго жинцаго гьавурав чи вугилан. Гьанже лъаб букӀине гьумер. Лъаб букӀине гьумерилаги авла гьелде, мегӀер абу, мегӀер гьумерилаги авла. Но лъаб букӀин ккараб. Гьев вуго гӀакълу вугев чиги, цӀодорав чиги. Цониги чияс цониги жо авунани, досде кидаго хилифлъи гьавулев чи. Цониги цо жо авула, гьедин гьечӀела. Кидаго хилифлъи гьавулев чи. Цо живго мекъи кканани, жиндирго хӀисаб-суал гьавуларо. Дун мекъи кканани, мисал, дица авуларо, а, дун мекъи ккола, тӀасалъугьа, дун мекъи вугила авуларо, киданиги авуларо. Спорить гьавула гьавулавгун. Цониги хӀалтӀи гьавулавгунаниги, серьезный къайдалда хӀалтӀуе тӀадеги лъугьуна дов, анищалги рукӀуна досул. Но гьесул цоги сторона вуго, цӀодорав чиги, хитростьги вукӀуна гьесул. Цоги вукӀунев жо вуго гӀемерисел лъаб букӀине гьумерал чагӀи предателалги. Ай, мацӀикка. Гьелцингиги гӀемерисел шпионал гьумер треугольник вукӀуна гӀемерис. Гьелцингиги цониги чиясе доб кино гьавулев вугев. Преданный вукӀине кӀоларо гьесда. Треугольник гьумер вугев чиясда преданность лъаларо гьесда. Преданный вукӀунаро. Гьанже вуго щуяли гьумер, гургинаб гьумер. Балде авула моцӀайна гьумерил. Гьев моцӀайна гьумер вугев чи гӀемерисев вицалъул. ГӀолохъанаб мехалъ вицалъичӀунин цо дагьаб хадуб вицалъул гьев. ГӀемерисев вицалъул вукӀуна дов. Гьесул проблемаги гӀемер вуго. Проблема дорта кколев чи вукӀуна кидаго. ГӀамал гьавулеб мехалъги, цониги гӀамал гьавулеб мехалъги цеве тӀола гьев. Гьесул гьумер гургинав гӀайну чиясул бизнес гьайзе лъугьанани бизнес цебеги уна. Амма цониги жо гьайзе байикараб мехалъ хекко чӀаларо гьесда. Жинцаго цониги ошибка кканани, цо-цо ракӀал гурхӀула гьесда, жинцаго гьавураб жо. Доб гӀумруялъул рахъалъа цониги жо решать гьавулеб мехалъги сразу решать гьавула. Ай, цониги жо босе вугевщинал авула, сразу решать гьавула гьес, босе буго, гьечӀо. ГӀемер ургъуларо. Гьединал гӀадамалги гӀемерисел гӀадамазул лидераллъун вукӀуна. Гьединго военный полководецаллъунги рукӀуна гьеб гӀадамал. Гьумер гургинал гьин гӀадамал гӀемерисеб лидераллъун, полководцаллъун рукӀуна. Гьеб буго гьумералъул хӀакъалъулъ. Ай, щуабго гьумер буго, гьеб щуабго гьумералъ гьеле гьел сифатал кьола гӀадамазе. БичӀчӀана. Но гьанив фирасаялъул мехалъ мун доб гьумералъухъги валагьизе ккола. Гьумералъухъ валагьун толаро доб. Мисал, гьанив гӀемерал частал вуго досу гьечӀи, гьумералъул гӀемерал частал вуго, гьал гурони цогиялги руго дора. Нилъеца цо дагьаб рехсоларо. Додинал частал гьумералъул вуго. Додинабго частал бералъул, мегӀералъул, кӀалалъул, гьале гьал къухдузул, гӀиналъул, кинабго жоялъулги додинабго частал букӀуна. Цинги доб кинабго цадахъ связывать гьайзе ккола. Цинги добги лъазе ккола чиясда. Доба цинги гьелъ абулаго гӀилму фираса лъазе кканани, дов инсан живго вукӀине ккола ТӀадегӀанав Аллагьас къудрат кьурав чи вукӀине ккола довги. Гьанже лъеца бералъул, бералъул хӀакъалъулъ. Чия гурунани, гӀадамаца авла, гӀилму нафсалъ гӀалимзацаги авла, берал ругела гӀадамазул матӀу, бераздалъун гӀадамал лъалел. ТӀоцесеб бицине лъеца беразул сифатал. БичӀчӀана, кинанги сифатал рицинарин гьелъ, цодал сифатал рицина бералъул, хадуб кьералги рицина берал. Кьеразулги гьадин доши буго. ТӀоцесеб кӀудияб берал, гӀатӀидал. Гьенав чи вукӀуна жиндирго тухум ккун, айнагун данде дагӀбадулев чи. Цогиги досул вугеб жого жиндирго гӀатӀифала хадур лъугьуна дов. Ай, гӀакълуялдаса цебе жиндирго ракӀ ккезав. Ай, руччабазул гӀадинаб гӀамалу. Берал кӀудияв чиясу. Ай, гӀакълуялдаса цебе ракӀ ккезав. РакӀ гӀакълуялдаса цебе ккезайил абураб магӀна щиб? Например, дир гӀагарав чи вуго. Дов гӀагарав чи мекъи вуго дов. Мекъи вукӀанаги дица гьав гӀагарав чиясул рахъ кколо. Гьеб жо буго дов инсанас жиндирго гӀатӀифа хӀалдизе. Мекъи вугони досда нахъасаги вахъун дов бергьинавуло. Гьанже берал къваридал чагӀи. Китайцал гуро. Чия гурунани, гӀилму нафсалъ гӀалимзаца авлавго, китайцазул хӀукму отдельно вукӀуна, дозул гьумералъул хӀукму батӀияб кин гьавула, Азиялъул гӀадамазул батӀияб кин гьавула, Европалъул гӀадамазул батӀияб кин гьавула, Африкалъул гӀадамазул батӀияб кин гьавула. Каждый населениялъул, ай, батӀи-батӀияб населениялъул батӀияб кин гьавула дозул сифат кьола батӀи-батӀияб. Цогиги доб кожаали балагьунги вукӀун. Кожаали балагьунги сифат кьола, шаргӀалъ вукӀун вуго чӀужугӀаданалъ жиндирго къаркъалалъул тӀомалъул кьер рихьизе. ГьечӀи, доб кьералъги обозначать гьавулеб буго, гьелцинги вукӀун вуго. Гьа, берал къваридал. Цода берал, доб, кинай, сун аралищ разде айли. Цода гьитӀин ккара берал. Дов вукӀуна цӀодорав чи. Тонкостьги вукӀуна досул. ГӀакълуялдалъун хӀукмуги гьавула дос. Ай, гӀемерисев ургъизеги ургъун жоги гьавула дос. Гьанже вуго берал гургинав чи. Ай, гьалаб гургинав. Дов дагьав ургъу. ГӀемер шушудулев чиги вукӀуна дов гӀадамалги рокьулас. Берал жанирян арав чи. Бералгун ай къватӀиречӀи жанирян берал арав чи. Просто вуго дов тонко, дос цониги жо гьайзе кканани, доб жо изучать гьавулацин. Цониги жо тӀалаб гьавулеб меяца, например, цониги рахъ ккана, цониги доб жо ккана, доб жо алъу, доб жо тӀалаб гьавула дос, кинаб, от начала до конца, кин букӀарайилан бицинавула дос. Киндол авлия? Я? Выяснить тавула дос. Досие хвелги бокьулос. Досие чӀаголъиги бокьула мерс. ЧӀаго вукӀине бокьулос. Анищадаги вукӀуна дов. Ай, цо-цо анищадалъун жо вачӀинги бокьуло. Гьа, берал къватӀие ганцӀарун чи. КъватӀие ганцӀара. Досие выяснить тайзе къваруна, досие хӀасил щвани гӀу. Досие бокьула гӀадамада цо загьираб къагӀидалда вукӀине, довги пасихӀав чи вуго. Хьул къотӀиги вукӀуна досул гӀемерисеб жоялде. Ай, цониги жоялде гьавула вугунани хьул къотӀун гӀемер жоги тола дос. Гьанже беразул кьералъул хӀакъалъулъ. Беразул кьер тӀоцесеб буго чӀегӀераб берал. ЧӀегӀераб берал вуго чи вукӀуна ревнивый чи, пасат ревнивый чи. Ревностьги батӀалъи гьечӀо, чӀужуялде букӀа, цоги жоялде букӀа, батӀалъи гьечӀо, ревность кинабниги рахъалъ. Амма досул ахлакъги вукӀуна берцина. ТӀабигӀат гӀадамалгун гьаври берцина букӀуна досул. Досул цинги цониги чиясде ракӀ анани, например, цониги чи досие вокьанани, дов лъикӀ вукӀуна досие. ГурхӀулевги вукӀуна дов, амма цониги жо кканани, цониги жо рагӀанани, асар пасатги кьола досие. Например, цо чи хун вугел рагӀанани, пасат пашманлъидаги пашманлъиги къуваталаб. Гьанже хъахӀилал берал. ХъахӀилал берал вуге чияс гӀемерал жо. Расул цо вугунани журъайила, цо жоялде хӀинкъичӀого цо бакӀалде ин. Жиндирго нафс бокьула. Гъваридго ургъула. ЗагӀипав чиги. Тамаха. Но чувственность сильный вукӀуна досул. Цинги досул махсара гьайги батӀи-батӀиял вукӀуна. Ай, цогиял гьечӀел, цогиял махсара гьай жинцаго раккулев гӀадин чи вукӀуна. Гьанже пепельный кьер, рамадияб кьер авара. Дов вукӀуна къвакӀарав тӀабигӀат, цо бакӀаб тӀабигӀаталъул чи вукӀуна.